Shóngshàì we pèmè nv̀mchvng rìé, dèyaq gø gvray mòngkà tashìlv́m dvgǿshàí wa nø vshòìe. Yona 4 tut 1 ciq kèní 11, Luka 9 tut 51 ciq kèní 56 ciq vdóng taqø shø̀nò we mòngkà íe. Yehowa gvray nøt nvng cv́ngzà wàngcè nøt nø tatù tv́l íe wa dang shø̀nlv́m íe. Kagvp angli bàn taq gvrayí kàngé yà ngà we mvrìng wamà rì, vsvng dvcì dvgø̀ng rì gvzà vl yà ngì. Weyv́ng kèní Yurup móng, Uropa dèk móng taq vbá we Asiria móng kèní Ninewe wamà gø gvrayí kàngélv́m shvpan taq dvbá yà ngà. Iwe Ninewe wamà svng gvray kà dvtutshú í we Yona yapè svng dvzá rò nø, nøt língshìlv́m dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m rvt bv̀nlì wàò we í yà ngì. Ninewe wamà gvdø̀ng nø vsvng ang gǿ nø 120,000 mvdv̀m vl we vdeq we wamà íe. We wamà nø gvray kaq mvkv́m mvnoqshì we vsvng shvngbe nø cángpvrà hang cømla svng noqngø̀me. Mvgvm màshvla we rvgaq tvmò laqyà í choq rvdupshì nø cv̀n we taq wawa í yà ngì. Wervtnø gvrayí kàngélv́m dv́n yà ngà we íe. Iwe gvray Yehowa nø cv́ngzà wàngcè vsvng shvngbe kaq pv́nmv́n dvmø̀ í rvt angmaq nøt culshì nø vwv́ngshìlv́m dvpvt kà dvtutshú Yona kaq svng dvzv́r yà ngà we íe. Iwe Yona yapè nøt taq kadø zv́ngshì ma wa nø èyà ngò ke. Gvray nøt í dø angí mà dvda mò dvzv́r dø mvwáshì. Gvray nøt nvng tatù tv́l í dø ang nø v̄le. Angmaq Israel dvcì kaq shvnip shvnvl nø cìl wa we shaq nò we vréshì we móng í rvtnø, Asia rì wervgaq gùrhøm vl we wamà rì, vsvng dvcì rìí nø mvyv̄m ke we shvnip shvnvl we màshvla nøt wa vl rvtnø, gvrayí mòngkà dvshvng dvzá rò we Ninewe wamà svng mvdi nø Yona nø tìcang pó taq vtshì yà ngì. Inìgø gvrayí wedøni Yona yapè kaq mvlà ngò nø Ninewe wamà svng dí dvzv́r yà ngà. Gvray gvcvt nøt angí nø màshvla we shìwvt mvrà vdóngø shìlv́m tvlē nø nøt língshì ra nø lutshì lúnlv́m rvt gvray ang shóng nøt vl we íe. Yalòng kaq svng Yonaí mvdǿ mò. Wervtnø gvray ang mvngká bv̀nlì bø̀n høq dvzv́r yà ngà we yv́ngshìe. Iwe kàrvtutshú pè Yona nø gvrayí Israel rì kaq shvnip shvnvl we wàò vsvng rì kaq kàngé dvzv́r mvyǿe. Gvrayí gur daqò nø waqpú dvbv́ng svmií wv́r daqò we svng Yona ang vneí gvzá yv́ng mvyǿ we nøt vl yà ngì. Wervtnø gvray nøt nvng Yona nøt nø màbóng tatù tv́l í we kaq svng shá lúnshìe. Dèni gø mònggàng vsvng nøngmaq nø welòng dø bø̀ nìe wa lòng dvdvmshì ràe. Inìgø Gvray nøt nø wedø mø̀í, Ninewe wamà vsvng rì nøt língshì ra lòng svng gvzà mvrø nòe. Wervtnø Ninewe wamà nø gvzà te we í rvt vshø̀m ni dí tvrà høq gwaq we te we wamà íe. Yonaí nø Gvrayí kàngé daqò we svng dvshvng bǿà tiq ni dí tvrà dílv́m tvrà høq myuq vdóng svng di nø vkiqá mì wae. Gvray Yehowaí 40 ni wani taq nø wamà yalòng svng rø̀l daqòe, cvtlv́m wàòe wa nø vkiqá mì kvn. Ninewe wamà taq øpmò we koqkv́m rvp kèní móng vsvng bashà rì shvngbe nø nìnà shvngbe gø kagǿ gø vdè bv̀nlì chut gur nø cipshì we dvng gǿ bùlaq gwashì we nø nøt língshì ràe a lòe, vmíng dvka ngòe. V́m maq gø mvdaq vsvng rì nø nøtshú nøtlø̀m wáshì weí vjú røtshì nø gǿ vrv̀m nø vdèí mvgvm màshvla we tvrà kèní vdè wurí vzø̀m nv̀mpv̄n gvlv́ngshì rì taqkèní gø laq rv́lshì laq na rò wa nø koqkv́m pè yv́ng kèní vmíng dvshv̀ng bǿà. Nøngmaq màmv́nglv́m dvpvt Gvrayí nøngmaq kaq mèréì nø rvtø̀ èchøtnaì taqsórí ang shv̀mná vsor lòng vtv̄ngshì bǿ we màshá wa yà ngì. Yonaí nø wamà welòng svng Gvrayí kàngéò nø svmií dvgùm dvzv́r mvyǿ we nøt v̄le. Iwe Gvray nø wedø í we nøt màvl. Wekvt Ninewe vsvng rì wv́ngshì ráì we bv̀nlì svng Gvrayí yv̀ng bǿà kv́n. Angí angmaq mvdv̀mø shòrlv́m dv́n bǿà we mvhøtlv́m vtv̄ng lòng gø Gvrayí chøtna bǿà nø mvwà bǿà, vtv̀ng bǿà wae. Yadø Gvrayí Ninewe wamà kaq svng chá ngò we shvbǿn mvyǿ we chutchv́ng lòng kaq Yonaí mvcí ngò lvma, cí ngò nìgø ang nvng Israel dvcì mvdv̀mø gø Gvray mvdv̀m gø vléò we wángzà rì kaq kàngé daqò we svng yv́ng mvyǿ lutshì dvzv́r màmvyǿ we nøt vl yà ngì we svng sháshìe. Wervtnø Gvray nø nøt yvnggúng vl pè, tø̀nzán nøt vl pè, vsvng kaq svng mvrézà nøt vl pè í we Yona angí nø yalòng kaq svng mvyà ngò. Wervtnø angí dvda mò we nvng dèni cv́ngzà wàngcèrí dvdvm we laqyà nø tatù tv́l í nø màbóng màrv́m we kaq svng shá lúnshìe. Wervt nøngmaq cv̄nshìlv́m nø vsvngí vdè svng mvyv̀m kè ra we, shvnip shvnvl ra we, mvgvm màshvla nø tní angpv̀npv̀n cè nø kàci kàrùng wàlv́m vdu ra vl ra nìgø, Gvray mòngkà taq tá svng vléshìlv́m vl ra dvgvp tiqni taq shvngøt kvt vl ra nìgø, shvngøt kvt shvngøtcé kvt vl ra nìgø, nàroqaò, vroqaké ràe wa nø shèngø tnì we íe. Wervt Gvray nøt kadø íe, kadø wae wa lòng dvdvm nø shvlá dv̀ngwa cúnshìlv́m dvzaqshàí. Màtí kàru 18 tut 21, 22 yv́ng gø yalòng dangnàng cing dø nònggùn zi we kà v̄le. Yarì gø shvlá dv̀ngwa rø̄shì nø tálv́m wàí wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Pàmvrà